हेलो दोस्तों, आप सभी को फिर से इस चैनल पर स्वागत करता हूं दोस्तों। आज हमें हमारी राष्ट्रीय भाषा हिंदी भाषा और पाइते भाषा सीखेंगे, इसलिए इस वीडियो में बने रहे अंत तक। चले, बिना देर किए इस वीडियो को करते हैं शुरू। खुद के लिए, nang adia. खुद के लिए, kei adia. खोया, mansuah. खोया, tan. खोया, khahsuah. कही, gen. कार्यक्रम, hun. कार्यक्रम, hun zatna. कर रही, bawl. कर रही, sem. कहना चाह रही थी, ka gen ut om. खरीद करती है, lei ahi. करीबी, kinai. कर रहे हैं, sem. Ket, ging leh ka la. Ket, phone hiam, camera hiam a kila. कुम्हार, belveltu. कूदने वाली रस्सी, kitawmna khau. कूदने वाली रस्सी, kitawmna khau. कोष्ठक, कलम, pencil, pen. कापी, a kibatpih thil. कंबल, kawmmawl. Samul puan zalian. कमीज, pasal puannak. कटोरा, kuang. कटोरा, ankuang. कटोरा, kuang peuhmah. केतली, ketli. कढ़ाई, puan jem khuidan. कढ़ाई, puan a pak lem khong khuina. करछुल, sikkeupi. करछुल, keulian. कोयल, va kolkap. कील, chin. कील, khut chin. कील, khe chin. कोहनी से कलाई तक का भाग, malam khut. कोहनी से कलाई तक का भाग, tongkoi akipan khut mong chiang. कोहनी, kiu. कोहनी, tongkoi. कान, bil, phim bil, seng bil, nou bil leh a dangdang. कंधा, liang. कंधा, liangkou. कंधा, kouki. केकड़ा, aisa. खाना, an. खाना, nek. कंघी करना, samsih. कहूं तो, gen leng. कैसे लड़ना है, bangchi kisual di. कि मैं ये कर पाऊंगा, hiai ka bawl theih di. कदम, kal. कदम, ma. खाली हाथ, khut vuang. खींच, kai. Kai, a dang. क्यों किये जा रहे हैं, bang dia kibawl. कहते हैं कि, chiu. कहते हैं कि, chi zel. कि, a. क्या बयान करे, bang kigen ta dia. के बीच, lak a. के बीच, lai a. कूदते हुए, tawm a. कूदने पर, tawm a. किसी भी तरीके, banghiam a chih leh leng. कूदने का, tawm dia. कठिन इलाकों, mun haksa te.